Bwa e na ibuobuoki, ke? Ngkana kam uringa ngke e moan teirake te tautaeka aio, e katea ana komete n te Auti n Tei bwa e na kakaei aia kairua ma aia kamangao kaain te tautaeka are rimoa. Ke? E bane tenua ke iraua te ririki ao akea ae reke. Ao antai ae reke? Kam ataia ae reke te rongorongo, ke? Kam ataia, ke? Inanon ana waaki te tautaeka ao ti kunea bwa moan te kaokoro are e taekinna ma are e karaoia, ke? Iai uoua tenua examples ae ti kona n taekinna, ao te best one anne bon iaon te Minita, iaon te Line and Phoenix, ke? Iai te ribooti irouna ao te tautaeka e aki kani karaoia, ke? E aki kani kaitiakia. Ma ti taku ngaira bwa e aki karaoa nanon are e taku bwa e na taekinna. Te kanganga teuana ae ti kunea ma te tautaeka aio n ana komete are e kateia bwa ngke e a moa ni waaki te waaki ao a kakaeaki rongorongoia raona ma ana Minita ao e a katokia naba, e a kamauna naba. Tiaki te waaki anne ae ti kona n ataia bwa e na buakana tera? E aki ngkoa, bon te kanganga, bon te Beretitenti naba bwa ai bon aekan, e aki ngkoa te waaki are e a waakinna ngkai. E boni kaota te anua ae aki raoiroi iai te waaki are e taekinna. Te kabanea n te itera aio, kam uringa ngke e rineaki te Speaker. Kam uringa bwa antai ae reke. Anne kam ataia. Ma ti mimi bwa ana aomata te Beretitenti ao te koronetai bon te Speaker are mai mwaina. Ao kam ata rongorongon anne bwa e mena n te Facebook ao e tia n nako rongorongona man te rariki. Ma moan te kamimi bwa e ngae ngke a ata rongorongon teuaio ae bon aki riai n taua te nakoa arei ao tao e karaoia. A bon imanonoia bwa e na okira naba te nakoa ae te Speaker. Ngai irou I a mino iai, ke? I a mino iai ao akea onimakinan te tia kairiri ae aekan ae ti bane iai, ke? Ngkanne, te tautaeka n inaomata n aron ae kam ataia, moan te kakawaki bwa e na tangaina te rongorongo, ke? Ao n aron ae kam ataia, te bwai teuana ae ti uneakinna bon kangangan reken nakon ara rongorongo n te BPA. N wiki aika nako aikai, antai ae kam ongo bwanaana ni katoa bong? Tuangai. Te Beretitenti, te coronavirus, ao e a campaign naba ibukina. Tiaki te waaki n tautaeka n inaomata anne, ke? Ma ai bon te waaki ni kamangao. Te aeka ni waaki anne e waakinna te Beretitenti, te aeka ni waaki anne, te waaki ni komuniti. Ke? Bwa n te komuniti, ti teuana te bwanaa ae a na ongo aomata. Ti bwanaan te party ae te CCP. Ke? Ao aio, ngkana arona bwa e reke te tautaeka iroura, anne teuana te tabo ae ti na karaoiroa riki. Ke? Ao ti ata te waaki ngkai a waakinaki n te BBC. Ao ti ata te waaki a waakinaki n te ABC i Australia. Bwa te koraki arei a na inaomata. Ao a taekina kanga are bon etin te rongorongo. Ma a aki tabe bwa te tautaeka, n aron ae ngkai a taku aomata ke ti waaki. Kai bon ana rerio raom, ai bon ana rerio raom Taneti. Ao tiaki bwaai ni Kiribati. E kanga ni kamaraki anne. Ai bon ngkanne, e katoa bong naba ti ongora bwanaana. Ke? Ao akea riki te bwanaa man te kaitara. I kan katurua nakoimi bwa bitakin te waaki e na uota te raoiroi riki nakon te bwai ae te governance. Ao n reitaki ma anne, ao I kan taekin bwaai tabeua ae ti na bon nanoia. Bwa ti na karaoi tua aika boou ae a na buokia kanga nakon te mwaneka ae e na itiaki riki aron te tautaeka. Ao teuana aio, the freedom of information, ke? Ngkana iai te aomata ae kan ata te rongorongo, e riai ni kona ni karekea te rongorongo anne mairoun te tautaeka. Bwa bwaai aika a karabaki a kararaoma aomata, ma ngkana arona bwa ko aki maaku ngkana e ataia te botannaomata, ao ko ataia bwa e eti te babaire ao e itiaki, ke? Anne te moan bwai ae ti na karaoia. Te kauoua, bon te protection nakoia te koraki ake a kaota te bwai ae riki ae aki raoiroi. Ao te moan ngkoa are, ngkana te aki, are a whistleblower. Whistleblower protection, ke? Bwa ngkana arona bwa iai te bwai ae ko noria ngkoe te tia mwakuri ke tao antai, ao ko kaotia, ao ko na aki katuaeaki, ko na aki kareaki kaim, ke? Bwaai akanne, I taku bwa a riai ni waakinaki. Ao tiaki iango aika boou, ke? Bwa a tia ni waakinaki n te aonnaba aio, ao a kuneaki bwa e buoka karekean te tautaeka ae itiaki, ao transparent, ao e a riki. Bwa ngkana a aki ataaki te rongorongo, ao e aki raoiroi. Ao anne kanoan te tautaeka n inaomata. Ao akanne kanoan te waaki ae boou ae ti na uotia ngkana arona bwa e reke te tautaeka iroura, ke? Ai akanne. Kam bati n rabwa, kaain te botaki. Ao anne kaanga reitan te maroro ae I tia n taekinna are riai, are